另外一種聽力測驗題型係篇章理解，內容个字數在300字到500字中間，大約會出兩到三隻題目分大家回答。每一隻題目乜共樣會有四隻選項。在聽力測驗个篇章理解裡背，大家共樣會在電腦項看著選項个文字，音檔淨唸出文章同題目，毋會同選項唸出來。愛靠大家在盡短个時間內，大約看過選項，了解選項个意思。恁呢，在該聽音檔个時節，做得較遽理解對話內容，再擇出適當个答案。毋管係對話理解，抑係篇章理解，因為高級認證个題目都較長較深，回答个時間又短。除忒大家愛盡專心聽音檔，乜共樣提醒大家準備鉛筆、捽仔，在空白个紙項做重點个記錄，分自家有較多个愐想方向，也增加自家回答正確个機會。 該年个七八月仔，脫體多雨水。記得八月初六該暗晡，食飽夜過就起勢落雨。頭下碼還無已大，大約到成10點鐘邊仔，雨緊落緊大，落到像用倒个樣仔。阿公睡毋得，䟘起來，蓑衣著等，钁頭擎等，去屋背个崁頂，驚怕田坵水翻下來，泥磚屋个壁承毋贏。屋仔係轉忒，該就浙濟吔哪。阿公煞煞仔將淰盆淰缽个田水避到另外一片，直直到下半夜，雨本本落恁斗，無停半下。佢還係毋敢睡，外背雨落到啵啵滾，尾間仔个後扇壁又洩水入來，歸屋下个人就企坐毋核，無人想去睡目。等毋得到天光，雨還吂煞，正較細兜仔。阿公打開廳下門，看著屋前个田變到平河平崁，禾苗全部分淰黃个水歿淨淨。過看出去，河壩頂歸大片拋花作浪，原本个河路全部無忒咧。佢煞煞走上屋背崁面看田，田項無半息青苗，全部變做河壩咧。阿公呆呆企等，河壩肚一筒一筒个大水樵，一棚一棚个沙枯杈，分水打等下，佢心肝肚愐，正覆草過个禾苗，分黃泥水搕忒，到水退正來挖，怕來毋掣咧。恁呢，今年个米穀就毋使想有好收成咧。